Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agini diɣ ɣer-wen. Ass-agini, akka la tettwalim, wwiɣ-awen-id ctiṭḥa n buzelluf, d aqerru akked iḍarren n ikerri. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tebɛet-iyi-d ad twalim la recette-agi. Tanemmirt-nwen. Et voilà, ad bduɣ la recette, c'est juste kan ad ken-id-sseḍseɣ ciṭṭaḥ. Ẓram lxali ihwa-yi-d buzelluf. Ruḥeɣ uɣeɣ-t-id. Nniɣ-as ay wergaz, nniɣ-as ay argaz, zlef-iyi-d. Izlef-it-id, a lmumnin n Ṛebbi, walit amek i t-id-izlef, ha. Izlef-d ula d iɣsan. Izlef-d ula d iɣsan-is, ha-t. Aha, init-iyi-d twalit tura, a lmumnin n Ṛebbi. Aha, tura init-iyi-d acu ara txedmeḍ. I ɣ-d-ifka Ṛebbi leɛqel kan d ayagi. Ad kemmleɣ yid-wen la recette. Bon, voilà, ixdem-it-id akk yeɛni, issared-it-id bien. Acu ara s-xedmeɣ tura dagini, ad t-rreɣ ad yerkem. Ad yerkem abrid amezwaru. C'est juste ad s-d-kkseɣ akukuftaw-nni, ad yerkem kan akka abrid amezwaru, akka waḥed alamma 10 dqayeq, ad t-id-kkseɣ. Et voilà, kkseɣ-ten-id, nɛawen rekmen abrid amezwaru. Ccɣel i d-yekksen akk waman-nni, akuftaw-nni, dagini mazal ad ten-rreɣ, ad sen-xedmeɣ ticcert ar daxel-agini, ad sen-rnuɣ kan ciṭiṭuḥ n lemleḥ, balakud, ciṭiṭuḥ n lemleḥ kan, tura ad wen-d-iniɣ ayɣer, parce que aman-agi tura deg wacu ad ten-ɛawdeɣ akkagini, ad ten-serkmeɣ, ad ten-rreɣ tura ad rekmen diɣen taki d akken waḥed un quart d'heure, yelhan diɣ. Après, ad ten-id-kkseɣ, ad d-kkseɣ wigini, mi ten-id-kkseɣ, aman-nni s widak ara xedmeɣ la sauce. D'accord? Atah, wacu i s-xedmeɣ? Nniɣ-awen ticcert kan, ḥawlet-as ticcert, iḥemmel ticcert. Akkenni, aman ad xedmeɣ waḥed litra n waman, litra n waman toujours ara xedmeɣ akkenni, ad ten-rreɣ diɣ, ad iyi-d-rekmen. Et voilà, rriɣ-ten ad kemmlen ad rekmen, entre-temps heggaɣ-d dagini ticcert, nniɣ-awen ḥawlet-asen ticcert, ḥemmlen ticcert, ctiṭḥa, c'est normal, akken teẓram, ctiṭḥa tḥemmel ticcert, xedmeɣ-as ṭumaṭic tbewwaṭ, lemleḥ, ciṭiṭuḥ kan ifelfel aberkan, atan ara d-twalim, ciṭiṭuḥ kan, rniɣ-as ifelfel azeggaɣ, ḥawleɣ-as diɣen takit lkemmun. Voilà, dagini, c'est pour ça i wen-nniɣ zgelli ur ttarrat ara aṭas n lemleḥ i waman-ihenna deg wacu i ten-id-xedmeɣ, parce que d aman-nni ara s-xedmeɣ dagini. Dagini lḥemmeẓ, ɛla ḥsab-nwen, wa iḥemmel lḥemmeẓ, nekkini ur nskiddib ara, arraw-iw ḥemmlen lḥemmeẓ. Voilà, c'est juste kan akkagi heggaɣ-ten-id yeɛni, ad ten-id-heggiɣ, dagini xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, ad t-id-xedmeɣ deg wagi. Voilà. Voilà, mélanger akk akked zzit-nni. Voilà, atah. Voilà, ccɣel, xedmeɣ-t akk, ɣef xedmeɣ-t yakk, ddzeɣ-t yarkulli. Ur neskiddibeɣ ara, ur sɛiɣ ara amehraz, sɛiɣ yiwen déjà. Yella win ur umi t-fkiɣ. Nekk afettus-iw yeqqers. Voilà, ṣafi, ma ad ten-nexdem akk akka, gini akk ad ten-nessekcem akk akka. Quand même yesɛu lbenna. Ad kkseɣ akk akkagi de côté, ad t-ǧǧeɣ akkagini. Le temps deg wacu ara yi-d-wwen, mačči ara yi-d-yeww, ad yerkem kan, ad d-uɣaleɣ. Et voilà, atan, kkseɣ-ten-id wwan. Mačči wwan, nniɣ-awen rekmen, d aleqqaq, d aleqqaq nekkini wagini. Tura ilaq kan ad nḥader datah, des fois, iɣsan-nni ireqqaqen-nni. Voilà, ad ten-negzem akk d imecṭaḥ. Voilà, kul yiwen ad ten-yegzem akken yebɣa. Hata, ad ten-id-gezmeɣ akk. Et voilà, aten-ad gezmeɣ-ten-id akk d imecṭaḥ. Umeɛna acu ara wen-iniɣ, lliɣ ḍemɛeɣ-ten-id, tellement gezmeɣ-ten-id akk akkagi, teẓram akk liḥala, yerkul yettfuḥu ddunit. La akk ad d-neṭqen, ma zemreɣ ad ten-ččeɣ. Ihi, ad uɣaleɣ alamma d la recette. Et voilà, ceɛleɣ-as i ṭṭajin-agi-inu, ad teqlu bien, qbed ciṭṭuḥ, ticcert-agi-ni. C'est juste kan qqareɣ-awen ṭṭajin-agi, mi ara t-id-taɣem d ajdid, ǧǧet-t yumayen, telt ayyam daxel n waman. Akka, mi ara t-teǧǧem akken daxel n waman, ccɣel ad yeqqed. Après, acu ara s-txedmem? Ǧǧet-t i yiṭij, ilaq ad yekkaw, ad yekkaw mliḥ mliḥ. Mi d-iḥḍer yekkaw mliḥ mliḥ, bac ken ur wen-isenṭaḍ ara, skuftet deg-s ciṭṭuḥ uyefki. Ncallah après ur wen-iṭṭerḍiq ara. Voilà. Parce que sɛiɣ taǧaret-iw tuɣ-it-id, c'est juste teskuft daxel-is ayefki kan, ixṣer-as. Netta wagini iḥemmel ad ilxes. Voilà, teqla bien ticcert-nni. Ad s-xedmeɣ buzelluf-nni. Voilà, ad s-xedmeɣ ad iqlu mliḥ, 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 mliḥ. Mi ara wen-iniɣ ad iqlu mliḥ, mliḥ, ilaq ad iqlu mliḥ, mliḥ, ad tekcem akk ticcert-nni. Et voilà, qlan mliḥ, mliḥ. Ad sen-xedmeɣ iḥemmuḍen-nni i s-xedmeɣ déjà, i wen-d-nniɣ. Et voilà, iqla mliḥ, mliḥ. Dagini ad d-nuɣal alamma d la sauce-nni. La sauce-nni, mi ara, la sauce-nni s ucu serkmeɣ déjà. Ad tt-nexdem isem-is, ilaq ad tt-neṣfu. Ilaq ad tt-nerr, ad tt-neṣfu, la sauce-nni. Ayɣer ara tt-neṣfu? Ad wen-d-iniɣ ayɣer ara tt-neṣfu. Parce que, am akken nserkem akkenni buzelluf-agi-ni, ttilin yiɣsan-nni ireqqaqen, surtout deg uqerru-nni, mi ara t-nqedder akken, ur ken-ɛniɣ, s tuqedrin, ixeddem, llan yiɣsan-nni ireqqaqen. C'est pour ça ara teṣfum, ad teṣfum mliḥ aman-nni, ha-t-ah. C'est pour ça wen-nniɣ ur sen-ttarrat ara aṭas n lemlaḥ. Déjà akkagi nekkini, wellah ma ẓriɣ après lemlaḥ ad waliɣ. Voilà. Ad s-nernuɣ deg waman. Et voilà, ihi, atan xedmeɣ-as aman-nni, ad t-ǧǧeɣ s leɛqel-is ad yibb, c'est juste kan, tebɛet-iyi-d, ṭṭajin-agi-ni chaque fois qqareɣ-d acu i iḥemmel, akken kan ara d-yerkem yiwet n tikkelt, abrid amezwaru, sneqset-as mliḥ, mliḥ i lgaz. Mi hwa-yawen, ṣubbet ɣer la ville, qḍut-d, tuɣalem-d, ad t-id-tafem, ur icaḍ wala, mi ma tceɛlem-as mliḥ, ittess aman. D'accord? Ilaq ad s-necɛel kan s leɛqel, nekkini tura ad xedmeɣ ccɣel-iw, ad s-ǧǧeɣ, ha-t-ah, ad s-xedmeɣ akka, ad t-ǧǧeɣ s leɛqel-is, ad yeww, ma nniɣ-awen yessewway am tkukuṭ, yessewway am tkukuṭ. Et voilà, atay yewwa. Walit, walit tura amek ur yeswi ara aman-nni. Ad s-ǧǧeɣ, bon, dagi tura kul yiwen amek iḥemmel la sauce. Xedmeɣ-as tilimtin après. Voilà. Dagi-ni c'est juste kan, voilà, sexsiɣ-as si melmi i s-sexsiɣ. Mais mazal-it ara yetterkam. Akkagi i ixeddem ukaṣrun-agi, isem-is, ṭṭajin-agi. Dagi-ni kan, voilà. Ad s-xedmeɣ ciṭ n lmeɛdnus. Et voilà, atan amek i d-yewwa ihi. Ssarameɣ yeɛǧeb-awen, ad wen-d-ɛemreɣ ciṭṭuḥ. Ad d-ɛemreɣ akkagi ciṭṭuḥ, ad twalim amek. Et voilà, atan ihi amek i d-iffeɣ. Ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar timlilit ma yebɣa weḥnin, ncallah s wayen yelhan.